Lavbae gaqsiq maqli maqmae-awr lawq, guiqlanq dawq ja laer naeq mqtaq-a tiq lafkhoer maqle-eu ni-euq mae. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Ghaq bifnya-eu tsawrhaq laer Baqnaqbar laer kur-eu ghaq-anr bae aqdui dzawgeuf lar ma. Teumirnae iqnan aqduimaf dawqmuiq ngaeq-eu tsawrhaqzaq-anr jaceuq-eu tsawrhaqzaq-anr ciqpoeq-eu pyur baf maqjir-eu baqda mirnae iqnan aqduimaf Baqnaqbar lof-aer aqduimaf uqduq tanqnymr-euq lafkhoer jawr ngae tiqghaq tirghaq ghaq bifnya-eu keuvle yaq pyeuf kar-eu lawr-eq. Nar iqnan aqduimaf yawdaef zir-euq lafkhoer hawlar ngae tiqjawr-aq, aqyawf aqgar nae daefle-eu, aqgeu aqgeu deuq-anr nae oe-eu laer, aqyawf keuvle yaq aqmyan geuflar-eu laer baqbaqsaq lafkhoer haw-ir taf nar, maqpov tser duq nya. Aerkhawf, awqshoe aqdui nae guidzeur-euq Jarlif lafkhoer nae haw ngae tiqjawr-aq, aqyawf tsawrmyanr nyiq myanr of-eu tsawrhaq tiq ghaq nga laer siqlar mae. Awqshoe 36 lafkhoer Yorsaev laer khawf tiq myanr myanr taq ghaq Yeqsur maqjan lar lafkhoer lawr, Miqyaer gar maqmr lar lafkhoer nar, jeuqnan zaqlanr deuq nae Miqyaer gar mr lar taf nar, aqyawf-aq Baqnaqbar laer myanrnaeq. Baqnaqbar laer aer-eu dawqtsuif nar aqjeq nga laer, ghaq bifnya-eu ghaq, เป็นผู้หนุนใจ ลูกแห่งการหนุนใจ ลูกแห่งการหนุนน้ำใจ. Teubaqda mirnae iqnan aqdui tsawrmyanr noeqkeuv mir-a lawr-eq. Ghawqmyanr pov iqnan aqduimaf tsawrmyanr myanr taq-euq teu naeq-aer keuvni aqdui daefnya mir-a lor lawr-eq. Nawmaf-anr tiq ghaq narhaq mawf nya. Garjawr-aq surghaq, bursiq laer tiq ghaq jawr-eu mae. Garya Miqjur laer myanrnaeq nar aqjeq ni keuvni, Miqjur laer nar aqjox garkawv-a. Jurgaq nae, jurgaq. Pov yawq-awr sher tiq, pov yawq-awr sher tiq, yawq-awr sher tiq. Geu Miqjur laer aer myanrnaeq geur nga. Ngaq nae haw-aq Miqpuq laer myanr kar-eu. OK. Baqnaqbar laer taf nar ghaq bifnya-eu ghaq, maqngeur nar aqcawq-anr ghaq bifnaeq-eu ghaq, maqngeur nar aqduimaf tsawrhaq yawqghaq navluf tsawrmyanr-euq lafkhoer khawf maqya-eu Miqjur laer taf nar, yawzaq zaq laer jurgaq ni lawr-eq. Arhu beu jur-euq nga nae aerkhawf jur-aq maqjur pyeuf-ir nga nae lawr-eq. Aerkhawf mirnan baer dawv lor jawr mae, aqyawf haqjir-a nae bi lavjur naeq-a, mirnae iqnan lavjur naeq-a, kawq jawr naeq teu ni kawr-aq. Keu aqjeq mirnae tawr pyeuf nga-aer taf nar, tsawrmyanr teu เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่ง aqdui-anr bae ghaq bifnaeq-awr nae, bidaef davlef-eu gharduq mae-aer, aqda aqma nae aqdui-anr bae arnav kawr-eu gharduq, tiqjeqpaq jamaw mawtaq-euq lawrkhawf tiqdur ler lor-aer, aqyawf daefle-eu arghaer-anr bae haw-eu mirnae lawr, yaq argeu nya. Dawqtsuif aqjeq laer-a, dawqtsuif maqjav gar tsawrmyanr myanr jir uqnya par jawr-a siq. Yawgeu yawgeu-aer bi, aqgeu jeq khawf ni lawr-eq, uqnya ni bi lavya le laer noeq nga lawr-eq. Tiqghaq tiqghaq nar arza laer myanr-eu lawr-eq. Ngaq da mae arza laer myanr taq lawr-eq. Bi za le-eu lawr-eq, ngaq bur dov jaq nar-aq, yawmuiq yawjaq lawr-eq. Maqmir khawr maqaer khawf ma, aqbur nan-euq, aqcawq miqnan-euq, yawqnan nan laer ghae nga laer myanrnaeq. Teumirnae, lafsawr sawr aqjeq laer kur taqli tir ngae daefle ngae, zaq laer ghae mirnae lawr-eq, aqyawf-anr arghaer keuvni myanrnaeq. Arlawq, aqbur tov-eu ngae-a, nuima arjaer paer caer-eu jeq, aqmyan yawtuif-eu tuv daer can-aer murtuif laer myanrnaeq-awq, ngar myav duq. OK, aqduimaf tsawrmyanr tsaqtsaq ni aer keuv mya yaq, aqduimaf saqlaq artuq laer nar, aqjox-aer garkawv artuq laer nar dawqtsuif aqjeq-a. Mawrtuq taqmeuq-a. Aqgeu jeq lar laer baw gar nae aqjeq artuq aer-aq, aqkaq tsawrmyanr dawqtsuif nar ardawqdawq-aer ya narhaq nga. Aqjeq laer mirnae artuq laer myanrnaeq-a. Ardawqdawq maqjawr-a laf, aqpir yaq, aqpir yaq. Maqaer nya. Maqngeur nawq-aq artuq laer aqjeq myanrnaeq laer ni tuq laer. Tuq เฉลี่ย aer nga lar-aq daefle ngae. Maqngeur jeq nga. Aqyawf yaq-awr ngeur jeq nga lar par jar. OK, ngar aermawf-eu nar, aqduimaf yawqghaq navluf-eu tsawrmyanr-euq lafkhoer dawqtsuif jav nga laer mawfnya. Baqnaqbar laer aer-eu nar-aq, ghaq bifnya-eu ghaq laer mirnae. Teumirnae iqnan aqduimaf yawdaef daef taqluf ngae, aqduimaf gar mr-eu lafkhoer nae ghaq bifnaeq-eu loq mir-a lawq. Ghawqmya pov-eu aernaeq ma nga lawr-eq, nga pyaeq-anr jir ni. Kawqnir aqgar ir nae gar mr-aq doer doer doer-euq ler nar, กำลังใจ loq mir-a laer naeq ma lawr-eq. Khaqjir yaq, yaqmiqzaq tiqkawv lawr yawdaef daef taq-eu mae. Maeqtsaev-aq, aqgeu ir nar ngeur baf myav pir-euq lar-iq laer juq-eu lar. Gar ir taq nar, yawmya. Aqyuif aqbur deuq jir-a lawq, aqli deuq jir ni, ircuf tiq hmq taer khar naeq-awr nae, ircuf bar bi dawr sar-awr nae, ghaq bifnaeq-awr nae, khoer yaq geuf kawv, แล้วก็กำลังใจดีขึ้น laer khoer taq-anr bi leunuiq ni ma-ir nae lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf tsawrhaq yawdaef daef taq-eu lafkhoer ghaq bifnaeq-eu teu zawr ma-aer loq. Teubaqda mirnae iqnan Baqnaqbar laer aer-eu ghaq, aqyawf nae myanrtaq-euq lof-aer ghae nga lor laer aqduimaf yawdaef zir-euq lafkhoer nae nyiq jeq smr jeq heulof-aer dzawgeuf lar ma. Yawbae naqba tif-euq lafkhoer hawnaeq ngae tiqjawr, Boqsoe ngaq nae guidzeur-euq Jarlif lafkhoer haw-ir taf nar, aqyawf nar-aq, smrmuiq muiq-eu tsawrhaq, aqyawf-euq taqnar teu yawmuiq, taqnar yawmuiq tsawrhaq nar-aq, tirtmr-aq, dawrtm cibi jeqgaq gaq-eu tsawrhaq-anr paq. Aqyawf nar-aq, Leqbir tsawrjeuq, gurfaqlur irjawr lanr jawr-eu neu Leqbir tsawrjeuq-a laer nga. Paqcawq Leqwi, Leqwi gawrkeuv Miqyaer garmr dzaq-eu arjeuq nga naeq lawq. Nar-eu mirnae ghawqmya paw iqnan aqduimaf smrmuiq muiqlar nyani tsawrhaq nar-aq, tiqpav nav deuq aqduimaf Kalizaq deuq geuflar-euq deuq mae-aer tiqdeuq navmaqgeuf ni of-ir deuq haw ghae tiqjawr-aq, Kalizaq deuq nar-aq, yawdoer yawcawv maqjanr khmq mir-aer, smrmuiq maqmuiqlar nya nga laer heulof noeq-a. Nawmaf-anr tawr noeq nya laq? Nawmaf-anr tawr noeq nya laq? Tiqdeuq nav marmar ni Kalizaq geuflar laer noeq-euq khoer maqgeuflar mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf janr nan tawq yawmyaq mir-aer daefdzaq lar yawshaq nga laer noeq-a. Lawrlawr ngae, gar mr-eu aryamq teq-ir nga laer noeq ma jeq gaq gaq-eu tsawrhaq. Khoertaf, tiqdeuq nav par noeq nar, iqbax naf lar-a jer laer noeq ma jaqmyawf myawf nar, yar mae laq? Lawrcif-aer ngae jaqmyawf myawf nar iqbax naf mae-a? Lawrcif ngae naf-a taef lawq. Paershir peuq taq-eu tsawrhaq deuq jaqmyawf myawf nar iqbax naf-a mae jeq laq? Yawqha nar-aq naf-a mae. Teubaqda mirnae, iqnan aqduimaf Baqnaqbar laer kur-eu ghaq smrmuiq muiq-eu aer-eu heu-aq, aqgar nae siqlar-eu nga aernar, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae mirtsaq tiqcanr jav-eu daema teu anq-anr nae ghaqkhaer deuq jawrgar haer laf laer nga. Yawqnyir 36 lafkhoer gar damq nar, nar iqnan aqyawf Baqnaqbar heughaq daefzir-euq lafkhoer hawngae, aqyawf taqnar yawmuiq tsawrhaq taef-aq, Leqbir arjeuq ngeur-eu baqda mirnae ngar sharnoeq-aq, aqyawf jawrnan ngae nan ghaqnaq maqnaq ni jeqgaq gaq gharduq maqlaejae laer noeq ma. Aqjeq mirnae-aq, Leqbir tsawrhaq nar-aq, Miqyaer-anr gar mr-eu tsawrhaq, khoertav arhu ba Morseq-euq zanrdawq khofdawq jav-eu lof-aer jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr arnan mirnae aqyawfmaf gar maqmr ya, ghaqmanr manr dzaq-eu maqlaejae. Tawrlawr-anr khawf Miqyaer aqyawf-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq-euq baqda mirnae, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr mirtsaq jav ngaq jeq mirtsaq anq-anr nae damq naeq nar. Teumirnae aqduimaf haw ghae tiqjawr aqyawf uqduq noeq-eu lafkhoer jeqgaq jeqka pawdzer mrnya-eu tiq ghaq nga laer mawrlar-euq. Aqlawq jeqgaq jeqka maqnya-eu tsawrhaq nar, turlarkif maqmr nya-eu tsawrhaq nar, smrmuiq muiqlar khawf maqawq. Aqlawq iqnan shir nawr iqnan aqduimaf-euq heuzir-euq lafkhoer, aqduimaf uqduq tanqnymr lafkhoer jirni Baqnaqbar lor ghae jawrlar mawf nya. Aqduimaf Khristaq maerjan luf-anr ghae sharnoeq ngae, ngar yaqguq-aer nae lar-awr nae, nyiq tser khof khawkhaw ngae nae gardeuq-anr Miqyaer gar mrlar ngae, khoerngae pav nar shaq-eu nar marmarni shaq-eu mae. Aqlawq-iq, lo ghawqmq jawr, lo keuv ghawqmq jawr, lo ghawq tiq ghaq jawr taef-a. Aqlawq, tiq ghaq jawr taef-a. Nar mirnae, khoergar nae iqnan kawv tavlaf ghae tiqjawr yawqghaq navluf Miqyaer zaqsiq tsawrganr bifnaeq-awr jeqgaq jeqka nyalar-euq baqda mirnae, saqtaq nar tawv ni 24 khof-eu heupar yawqghaq navluf daefjeq daefkawv ziflar jir nya-euq Miqyaer guiqlanq. Myawf za-euq maqngeur paq, shuir za-euq maqngeur paq, khoeq za-euq maqngeur paq, yawtsaq dawr guiqlanq mae lawr. Miqyaer guiqlanq. Teu baqda mirnae iqnan Baqnaqbar laer kur-eu ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr mirtsaq jav nya gharduq-aq, aqyawf jeqgaq gaq-eu yawnya baqda mirnae, maqngeur nar mrjaq khawf dawr yawnya, maqngeur nar daefzir khawf maqshaq-eu baqda mirnae nga laer mawrlar-euq tiqjeq pyeuf. Teu baqda mirnae aqyawf hawsher nawr iqnan aqduimaf turlarkif hawr nae pantarkif, heu aqduimaf-euq zir-euq lafkhoer maqjav-euq taf nar, turlarkif maqmuiq nar pantarkif tiq ghaq maqle nya-a. Turlarkif nar-eu jeqgaq jeqka gar lawr, pantarkif nar-eu Miqyaer gar mr-eu paw. Teu-eu baqda mirnae hawsher nar aqyawf jeqgaq jeqka ka-awr nae gaq za-euq pyur deuq yur za-awr nae mirtsaq anq-awr nae pantarkif Miqyaer gar mr gar arlaf daef naeq. Heugar mawrle ghae tiqjawr-aq, aqyawf damq-eu garkawv teu-aq, tserbyur tiqbyur damq-euq laer maqaer, anq-awr nae damq ler maeq laer maqaer, taqghaq-aer tanr peuq-eu nae mirtsaq dawqtawv. Iqnan aqdui sharnoeq-awr shir nawr, zaqsiq tsawrganr meuq-anr jeqgaq jeqka maqnya-eu tiq ghaq, Miqyaer guiqlanq bif-eu tsawrhaq tiq ghaq maqngeur-a nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae mirtsaq tiqcanr jav-aer-eu maqawq-a. Yeqlursaqlaeq meuq teu-aq bae narkawv lof-anr, oernae yaqkhoer Yurdav mirkhanq lafkhoer nae narkawv lof-anr, ngae lof-anr pyeuf. Iqnan shir nawr iqnan aqduimaf heu aqduimaf jawr-eu Aqkaqzaq tiqdeuq nav khawf, Kmr Te meuq-anr khawf mirtsaq javlar-euq jawrlar mae. Aerkhawf nawr jeqgaq jeqka maqnya nar, mirtsaq Kmr Te meuq-anr mae, mirtsaq tiqcanr yawcaev nya ma laq? Yawcaev nya mae laq? Maqawq-a de. Mirnan nan ngar ngaq-euq tsawrmawq tserpyur zeur dzaq laer aer-eu baqda mirnae ngaq-euq tsawrmawq tawqha-ir nae, lav-anr tserpyur anq-eu Aqkaq tiq ghaq jawrgar of naq lar nar, Namlar Karbonli kof teu lafkhoer mirtsaq 1 taqlava armyavni anqla laer narhaq ler-a. 1 taqlava nymr nar-aq, 40,000, 50,000 keuvle. Mirtsaq tiq paev khoer 1 ngar khoergar ma-anr taqnawq-anr dav mae, tiq-eu ngaq laf-anr baf pyeuf-eu. Ngeur baf maqjav-eu tsawrhaq meuq-eu bae mirtsaq jav nya paq-aer nya. Maqjav nya. Teumirnae iqnan aqduimaf Baqnaqbar laer kur-eu heughaq, aqyawf aqgeu deuq-anr jawr nae jeqgaf gaf nya-awr nae pyur javlar-eu hawrkhawf, aqyawf Miqyaer gar mr-eu lafdaf-anr nae arlaq daeq-eu lawr, aqyawf paq-aer aqyawf ธุรกิจ daef-ir nga, ทำธุรกิจ daef-ir nga ni, tiqjeq-iq gar ma law to nae paq-aer taq-ir Aqyawf-anr jaceuq paq-aer. Aqnyir deuq iqnan aqduimaf maerjamq-anr aqkaq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr jir cawq mawf mir-a. Jeqgaf gaf nya uqduq luf-anr-eu Miqyaer nae bifnaeq mae tov-eu. Nawmaf iqnan gawqjawq-anr heugar jawr-eu Miqyaer nae baetaq-euq mirtsaq-anr taq-iq mirkhanq-anr, sanqpaq deuq jir nawmaf-anr bifnaeq-awr nae bimr dzaq bi khawf dawr-euq. Heu jir ni ธุรกิจ tiqjeq jav nga, aqduimaf ธุรกิจ kavpae. Teumirnae aqnyir deuq jir cawq mawf mir-a. Aqduimaf ธุรกิจ mrnya-eu tsawrhaq deuq paq-aer taq-ir Miqyaer gar mr kawv jir gaq bifnaeq-awq. Aqduimaf sharnoeq-awr sher nar, Baqnaqbar deuq aqjeq-eu mirnae aqyawf mirtsaq anq-eu khoer dawqtawvluf ghaqkhaer deuq jawrgar aqjeq janr laer damq ler-a. ลองคิดดูสิครับ Aqjeq janr laer damq ler-a. Aqjeq mirnae damq peuq-eu nga sharnoeq-awr sher. ทำไมกล้าถวาย ทำไมไปให้ yawqha dzaqlar nar-aq, maqmuiq-a. Tiqpov sharnoeq-awr sher. Aqyawf aqjox damq peuq nga, Yeqlursaqlaeq meuq-eu mirtsaq-anr ghaq, lavka bof kir-awr maqmaer tuq nae nawq nyiq par khof naeq-eu paw ni, manqpae nae saqmaiq nar yuf laer, ทำไมเขาถึงกล้าถวาย narhaq ma. Aqjeq mirnae damq peuq nga. Nuijan jaq mir-a nga jeq. Nawmaf nae yawdeuq-awr nae เต็มใจที่จะให้ nuima keuv-awr nae bif nga jeq. ที่จะให้เลย เขา Ngaq nae noeqtaq gar aqjir maqle keuv-a. Nuijan-anr hawtsaq เต็มใจ hawtsaq mae. Yawdeuq yawr nae aqjeq mirnae damq nga. Ngar-aq teudawq-aer ma, paq-aer taq-ir dawq. Nar ธุรกิจ maqjawr nar-aq, paq-aer taq-ir jir maqle nya nga nar. Iqnan aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-eu laer aer-eu teu, ir-eu tsawrhaq jir ni, khaerghae-eu tsawrhaq maqjawr nar-aq, aqsurghaq ir-a jeq, ir ghaq maqjawr nar-aq, aqsurghaq maeq-eu, maeq ghaq maqjawr nar-aq, aqjox-aer gaq nya-eu, maqgaq nar-aq, Miqyaer aqjox-aer jan. 25 khof lafkhoer aqsurghaq canlar-aq, 20 khof lafkhoer laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq maeq, aqsurghaq canlar-aq, aqsurghaq nae khaerghae-a. เห็นไหมครับ Baqnaqbar hawmawr-euq paq-aer taq-ir Miqyaer gharduq gar mr teu aryir huiq nga laer, aqyawf mirtsaq tiqtsanr jav-eu khoer aqyawf gharduq taef sharnoeq nar, aqyawf-eu zawqjir-eu taef nga, ngeur mir-a. Aqyawf-eu zawqjir-eu gharduq taef nga. Aerkhawf mirtsaq-anr nae dovlar-eu pyur teu Miqyaer argar mr gar arlaq daeq nar, zaqlanr 12 ghaq deuq maqaer, aqyawfmaf maqaer, pyur khoer yur nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-eu mirkhanq dui ni ir nya nga laer, aqyawf noeq-eu baqda mirnae khoertav khoernav taef maqngeur-eu Yeqsur aqjox-aer nar, nawmaf ir-awr mirkhanq dui ni ngaq-euq zaqlanr pyeuf-awr ni mr ir-awq laer, ngar nawmaf nae mirtsaq-anr saqsaq ghae keuvni jawr ma laer Yeqsur nae biftaq-euq dawq-anr khoergar narhaq-awr nae jancoer-eu, aqnyir-a, nuijan kawr coer-eu tsawrhaq mirnae, aerdawq gaqler-euq tsawrhaq mirnae, paq-aer taq-ir bae arlaq daeq peuq lar-euq. Aqnyir deuq-awr uqshoe, aqbur beu uqshoe aqduimaf guiqlanq shar gar narhaq ngae, aqyawfmaf uqshoe-aq guiqlanq haeq laer shar mae. Iqnan aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq uqduq tanqnymr tsov laer noeq khawf maqtsov saqni jawrluf-eu baqda mirnae, damq tsawrhaq dovlar ni guiqlanq shar-awq laer, uqshoe ngar gardeuv nae sharnoeq ma. Hawr ma aqduimaf taq-ir mirkhanq-anr gaq-aer nar, uqduq tanqnymr tsov maqaer, saqlaq-anr cu-eu maqaer, aqcawq mirkhanq nae bi cu dzaw taq mirnae, saf-aer taf-eu khanqlar-awr marjaq ma kawv taer-awq-anr kawv taer-awq ni yuf saq maqaer, ngar noeq mae. Keuv lar pyeuf-aq kuirtaq-anr di ma-ir, maqpir nar-awr lar caf ma lor caev kantaq ghaq-aer nar ma sar-eu di ma-ir. Haeq laer bi shar mawf nya lor-eq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf uqshoe-aer pyeuf jae 25 khof 20 khof maeq-eu pa nawmaf shaq-eu mirnae เป็นความจริง. Nawmaf khoerngae pyur maqyurdov nya. Diqsaef ma-aer ghawq maqyurdov nya เป็นความจริง. Ngeur mae-aq, iqnan-aq maqdiqsaef-awq yurdov nya mae nar. Haerle-awq laer aernar lor-eq, ngeur mae-aq. Aqduimaf paqtaq kir caf bae-aer naeq ma. Paqtaq ngaq nae dawq ja ja cawq ngae tiqjawr aqyawf jir ni ngar jir aqyawf-anr dawq ja ja cawq ngae, yawshaf siqlar mae. วิธีการสร้างโบสถ์ก็คือต้องขอจากคนอื่น laer noeq mae. Cawba nya mae laf laer mae. Aerkhawf ni ngar aqyawf dawqdzaq-anr dzaq-aer ngae tiqjawr-aq, aqcawq-anr taqhaw. Nawmaf aqjox nae damq laer damq-awq laer naeq ma. Ni ya khof aqduimaf Kalizaq geuflar-euq 25 khof khawvlar gar aqduimaf guiqlanq huiq khof-eu bawq-iq yawbui janr ma laer noeq baqda mirnae, ni ya khof heu khof aqgeu ghaq aqjeq aqjox-aer damq nya ni laer laeqhmq-awq. 25 khof khawf-eu yawbui, ni ya khof พระคุณ 25 ปี aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu yawbui janr nae, aqgeu siq-anr tser siq jaq baw jawr-aer tiqkawv lar noeqkeuv taf nar, เป้าหมาย tar-awq. 10 khof lafkhoer uqduq tanqnymr tsov par ma laer, ราคาเท่าไหร่ 2 ล้าน ดีไหม 10 ปี ยากไหม 10 ปี ยากไหม 2 ล้าน ไม่น่าจะยาก คริสเตียนตอนนี้มี 30 กว่าครอบครัว 28-aq, 28-awq, nyiq tser-awq jaev jawr mae. 10 ปี 2 ล้าน ปีละ 200,000 ครับพี่น้อง มันไม่ใช่เยอะแยะมากมาย ปีละ 200,000 ไม่เยอะ ทำได้แน่นอน Ngamaf Kyiq Saqdaq aqkaq jir 38 jawr mae. Yawqha yawqha pyur damq damq-aer uqduq tanqnymr nyiq tiv jawr nae aqcawq 30 gar jawr bae, khar ir khar lar deuq nawmaf uqduq tanqnymr muiq laer-aq, teugar jawr deuq jir nawr khanr shir tavni ngamaf uqduq tanqnymr laer aer mae. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf nae damq tiq ghaq arsaer nae damq deuq damq-awq, laf-aer muiq damq deuq damq mae. Ngar pae yawqjir jir ni 20,000 damq-ir mae. ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ ที่เอาเงิน 20,000 ไปถวายให้คนไม่เคยทำมาก่อนเลย maqmr ba. Yur 20,000 yurdov nae uqduq tanqnymr jawr damq-aer maqngeur-aq, cawq bif naeq-a jeq jeq maqjanr ba. Heukhof jir 20,000 baf yurdov nae par damq-aer ma-aer mae. Khanqsaer jeq garkawv ja maqngeur-aq, aqduimaf tiqkawv lar Miqyaer gar mr ma laer te. Ngamaf Kyiq Saqdaq bar 10,000 baf damq mir-a. 10,000 baf nar-aq, pirjaq car nga paq nav lafkhoer peqdaq jan par-awr nae, heugar deuq-eu jan ma laer mirnae, ngaq saqlaq ma laer bawqdzaq-awr nae aqyawf jir yurdov taq-awr nae 10,000 baf bifnaeq-ir jir mae. 10,000 baf yawqjawr yawq aqyawf lar dav ngae, uqduq tanqnymr bae bi damq mae ma laer ma. พี่น้องมองไม่ยากครับ สำหรับตอนนี้มองไม่ยาก ถึงแม้จะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง Mrma laf laer taef. Aqduimaf uqduq tanqnymr jawr-eu ประธานคริสตจักร deuq, ธุรกิจ janr paw dzer naeq-awr ทำ bifnaeq-awq. Lawr-iq garma gar tiqkawv lar bawqdzaq-awr nae uqduq tanqnymr tsov ngae, heugar narhaq ngae uqduq tanqnymr tsov par mawf mir-a lor laer bar heu jawr nar ngae tiqghaq dawq maqtur-a tmr-aq, maqtsov mawf nga siq. Maqtsov mawf nar ghaq doer doer-a maqjanr hawq gar, heugar janr hawq gar. Ngeur mae, ngeur mae, baqtaq. Baqtaq gar lar dov nar aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf uqduq tanqnymr tsov par gharduq pyur daq ya daq nga yawqha navluf aqmeq mar nar. ทำไม่ได้ครับ แบบนี้ทำไม่ได้ รอไปก่อน อีก 30 ปี แล้วก็มาพูดอีกที Iqnan aqduimaf พิจารณา ser, laejae-awr ser. Baqnaqbar lof-aer aqduimaf uqduq tanqnymr jawr-eu deuq jeqgaq jeq kakanya-eu tsawrhaq myaqlar taq mae. ภารกิจ paw-aq ghaq baq baq luf-a siq, เศรษฐกิจ paw dzer-aq, nymr-aq aqduimaf yuq dar-aer ngaq nae haw-aer ma, jawr nya lar nga. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf yawqpov navluf hawle-awq. Tiqkhof dovle ngae yawqha-euq saqlaq-anr nae aqjox-aer cu naeq-awr, aqjox-aer bifnaeq paq nga, aqjox-aer janr paq nga, nawmaf pyur daq daq-eu tiqkhof armyavni dovlar nga. สมมุติว่า เงินเราได้ 50,000 เลี้ยงดูผู้รับใช้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ก็ต้องมาประชุมกันอีกทีหนึ่ง lawq bawqdzaq-awr nae aqjox janr nya paq nga. Aqduimaf-euq saqlaq uqduq tanqnymr gar mr gar jir ni, saqlaq artuq jawr law khawf meuq-a, maqjanr ni aqsurghaq jawrlar law khawf meuq-a, nawmaf taq-anr เศรษฐกิจ teu maqpaw nar, saqlaq maqcu nya nga. Ngar aqjeq mirnae heu kawv ja meuq-eu ngar jir tsawrmawq mawq-ir-awr nae, nawmaf jawrgar-awq maqpar lar mawr coer-ir keuvlar mya laejae-a. Aqkar nar laejae-awr nae ghaqkhav dui dui nar 10 khof, laejae coer paq laer noeq naeq jawr ma, nymr 50 khof kawv lar mya, 60 khof kawv ler nar, garma can khawf tsawrmawq pyeuflar, aqgar ir khawf tsawrmawq pyeuflar nae, ghaqmawr mawr-ir khawf maqnoeq, ghaqngaq ngaq-ir khawf maqnoeq, irkanr jawr nae gaqma cu laer meuq nar, garma pyeuf pyeuf-a. Ngar aqcawq mirkhanq-anr jawr nae nawmaf-anr mae heujeq cawba heujeq cawba laer armyavni mrnya maqsiq laer heujeq saeqtaq taef maqmyawr-a. Saqlaq maqjawr-ir-eu tiqnan nawmaf-anr damqnaeq caw nae tsawrhaq maqjawr nar, nawmaf uqduq tanqnymr-anr saqlaq cur nae aqjox daef dar-eu nawmaf gar mae. Ngaq-euq gar ngar laf tser guiqlanq dawqkawq maeqlar nae khar ghae nya lof-aer laejae-awr nae nawmaf-anr maeqnaeq taef ma. Teumirnae uqduq tanqnymr-anr เศรษฐกิจ, yawqha-euq yawqjir-anr เศรษฐกิจ muiqlar nar-aq พันธกิจ mrnya ni, baqnaqbar lof-aer yawqha nae mrzaq-euq pyur deuq uqduq tanqnymr-anr dzaqdzaq dawrdawr jav-aer ni damqnaeq-awq laer jarlif lafkhoer boftaq lof-aer, aqduimaf-euq คลังพระวิหาร ne aqdawr miqsar siq byabi javlar mae. Uqduq tanqnymr-euq pyur daq caer daq maqbi javlar taf nar, maeqhu paw le davle gharduq aqduimaf saqlaq cu ni maqjawr nya. Maqshir tiqzir saqlaq artuq jir-eu gar jawr nae saqlaq geuf laer maqsiq nya maqaer nya. Aerkhawf aqsurghaq jawrlar lawr khawf, aqduimaf uqduq tanqnymr-eu lafkhoer baqnaqbar lof-aer, yawqha nae mrzaq-euq gaqza-euq pyur deuq yur-awr nae, uqduq tanqnymr-anr damqnaeq-awr nae Miqyaer gar mrnya ni laejae-eu tsawrhaq aqduimaf-euq uqduq tanqnymr-anr maqjawr nar, อนาคตมีไหมครับ อนาคต jav nga laq? อนาคต maqjav. Aqgeu yur-a ni de. อนาคต maqjav. Ngar jir nawmaf-anr maqloq coer nya. Ngar nawmaf-anr maeq-awr nae Yeqsur janlar nar bi janlar nae khar mrnya jaq mrjir-awr nae, ardanq bae ngae pyur maqjav-eu mir-aer uqduq tanqnymr jawr-eu paw-anr sar paw sar sar, baqba ciqdaq ciqdaq-aer aqcawq nae myavnuiv myavdzer paw nae jawr-awr baf sar lar kar lar ngar tae-a. Pyawq pyawq nae ciqdaq ciqdaq-aer laejae laejae-aer kar lae jir maqjur-aq. Aernaeq maq saqlaq artuq bae-eu gar cawq, gaqbur-aer heu khawq khawq-aer, ngar jir ni ก่อสร้าง tiqcawq hawq tsawrhaq mir-aer khawf-anr pirkawv loq-ir nar, taq ma. Ngar kharjawr nae jeq janr ma nga lawr-iq taq ma. Ngaq-anr ka baqda ler ma lawr-iq. Argawq kaq-anr bae uqduq tanqnymr tsov ngae jir nae-aer pov pav-ir nae aqcawq maertan cir maqjoe-ir paq. Nar gar mawrdo nar yawlar lar laer ghae-aer mae yawhuiq maqhuiq mirnae, bawjof-aer bae arcav paf taeq-awr nae, saqkov beu khoer yur nae ir nae, daef-ir damq nae, aerjaeq joer. Urbaq pawdzer arcav ghaq bawjof-aer paf taeq nae tiqdeuq bi-eu taef-a. Bawq kawrlof-iq ma yaq ngae. Arlawq, ja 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 shaq-ir garkawv maqngeur. Ngar heulof-aer daefzir damq nae heulof-aer mr dav laf-a. Ngaq-euq gharduq aqdui mir-a. Heukaq nar nawmaf aqjox daef dav-aer laer khoer-aq, nawmaf-euq เศรษฐกิจ meuq lar ni gharduq Miqyaer guiqlanq bifnaeq-eu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq bif-a, saqlaq-euq zawqjir-anr juq-eu maqbif-a, Kalizaq-euq zawqjir bif-awr nae Kalizaq-euq zawqjir nae uqduq tanqnymr bi daq lar nae saqlaq cu nya ni Miqyaer gar mr nya ni Miqyaer dawq mr mae laf pyeuf. Ngar mae-aq, saqlaq-anr juq-eu bif mae laf sar mq maqbif nae, Kalizaq-anr jeq bif nae, aqjeq mirnae, Kalizaq nae saqlaq bi cu-eu. Teu baqda mirnae heu-aq, naqba tiq, Baqnaqbar aqyawf smrmuiq muiq-awr nae, Miqyaer gharduq damq nae laejae gar aqdui, saeqtaqkiq jeq gaq gaq-awq yawnya. Arlawq, aqyawf-euq pawdzer yawnya, yawnya khoertae maqngeur. Mrbyaq-eu jeq yur-awr nae Miqyaer gharduq arlaq daef pawdzer naqba tiq aqdui jawrgeuf par. Nyiq gar tiq gar nga aernar, ท่านเป็นคนดีและเต็มด้วยพระวิญญาณ. Tsawrhaq tsawrmuiq uqtaf, yawsanr Miqyaer byan. Iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr-eu lafkhoer aqyuif aqtsu geuflar-euq mae-aer Kalizaq mae-aer, tsawrhaq gar mrnya-eu tae maqngeur, tsawrganr anr-eu tae maqngeur, guiqlanq saflar paw, yawmuiq hawr nae guiqlanq saflar paw, arlawq, byan-eu tsawrhaq pyeuf, uqshoe saqlaq pircae nae gui-eu gar lawr-eu. Iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr-euq lafkhoer tsawrhaq yawnya jawr mae laq? Yawnya jawr ma laq? มีคนเก่งไหมครับ ในคริสตจักรผม คนเก่งมีไหม Jawr mae. คนทำค้าเก่งมีไหม Iqgaq gaqnya jawr mae laq? Jawr mae. Yar mr-eu yawbymr jawr mae laq? Yawkaq. ไอ้คนนี้ heu nav taef maqloq nga. Lawr-iq, สิ่งที่เราต้องมีคืออะไร เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ Muiq-eu shawr-eu yawsanr Miqyaer byan-eu, hawr nae tsawrhaq yawmuiq, คนดี laer nga, tsawrhaq yawmuiq, tsawrhaq yawmuiq laer aqgar nae siqlar? อยากจะถามนิดนึง Yawmuiq laer aqgar nae siqlar nga? Aqgar nae siqlar nga? Aer-awq lawr ni. Aernar yawqha yawdoer dovlar-awq, yawmuiq nar. พูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าตัวเองเป็นคนไม่ดี Yawmuiq ja dovlar maqmuiq jir dovlar-awq, heu arkuv jav myav lawr. Yawmuiq tsawrhaq laer aqgar nae siqlar? Naqba tiq ความมีน้ำใจ รู้จักช่วยเหลือเผื่อแผ่ cawba nya-eu yawmuiq tsawrhaq mae. Arlawq, Miqyaer gar mr-eu laejae-eu, Miqyaer gar mr-eu maqmr dav nya gar guv-eu, arlawq, Baqnaqbar laer lawr. Tar aqyawf pyur-aer maqdaq mir ni maqlaejae lawq nar-aq, Miqyaer gar mr-eu khoer dzaq-eu dawr-eu gharduq maqjav nar-aq, guiqlanq dawqkawq maeq-aer jir maqmaeq-aer nya myav lawq. Hae lawr, aqyawf yawmuiq tsawrhaq laer aqgar nae bi sawr-eu nga aernar, yawqha-euq myawqganq khoer anq-awr nae Miqyaer-euq ghaqkhaer-euq maeqshi yurlaf laer-eu khoer, khoergar damq lar-euq baqda mirnae, teugar yawmuiq tsawrhaq nar-aq, yawsanr Miqyaer byan-eu tsawrhaq aqgeu jeq lof-aer gar kur-eu nga aer taf nar, Miqyaer gar mr-eu aqgeu deuq-anr jawr-awq, Miqyaer dawq ngaeq-eu, Miqyaer aqjox-aer bi janlar nya paq nga laer laejae-eu uqshoe gui-eu gar lawq. Baqnaqbar teu yawmuiq yawtsaq tsawrhaq pyeuf-awr nae, Miqyaer gar mr paw ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawf จำนวนคนเป็นอันมากที่เพิ่มเข้ามาเป็นในองค์พระผู้เป็นเจ้า Yeqsur Kali-eu jawr paw tsawrhaq ghawqmyani myaq lar Tawrmawr iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr jawr-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq bimyaq-anr ni gharduq aqjox-aer ya pyeuf nga laer mawrlar nga. Yawmuiq tsawrhaq ya pyeuf. Arlawq, aqcawq nawq-anr hawmawr ghae tiqjawr, aqhur Kalizaq-eu taef jeq daeq kawv beu teulof muiq nga. Heulof hawmawr ghae tiqjawr-aq, Yeqsur janlar-awq laer ja-ir maqloq. Aqyawf aqyawf maqlar nae ngaq-anr jir nawmaf jan Yeqsur teugeuf mawf mir-a laer narhaq. Arhu baw-euq วิธีการ nga aernar, aqjox ghae nga laer taf nar, Yeqsur Kali maqjan-eu tsawrhaq maqmyaq nar, aqjox ghae nga taf nar, Kalizaq tser nga jeq teughaq uqduq tanqnymr bi urlar paq ngar lor laer, teughaq Kalizaq bi geuflar paq-aer ngar lor laer tawv doe-eu tsawrhaq nga lor. Maqngeur nga jeq. Aqcawq aqdui-anr jeqhu tser nga jeq teulof ghae deuq nae Kalizaq geufler paq ngar laq laer. Nawr aqcawq caer laf, aqcawq nawq-anr caer laf. Tircif nar aqcawq nawq-anr bae caer-eu. Nawq yawdaef daef-eu maqmuiq Yeqsur jan garkawv arnavni jan-awq. Namr cav-ir maqjav maqmuiq nuijan maqmuiq guiqlanq saflar paw maqmuiq nar, aqjeq ghae janle-euq. Nawr mya, nar-euq Baqnaqbar nar kunasanq-anr baq heu jav-eu baqda mirnae aqyawf daefzir-eu hawmawr ngae, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 20-anr aqcawq Yeqsur jan lar-eu tsawrhaq mya lar-euq mae. Dirmar iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr Kalizaq tsawrhaq nya maer jan-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq daefzir muiqlar-awr Yeqsur jan lar-euq baqda mirnae daefzir muiqlar parlar-awr, guiqlanq saflar paw byan-awr Miqyaer gharduq laejae-eu lafkhoer tsawrhaq yaq-anr cawba nya-eu cawqcawq nya-eu, heulof ghae nuima anr-eu baqda mirnae, aqyuif aqnyir-eu ngaq jir nawmaf lof-aer Kalizaq geufle mawf mir-a laer bi ja kar-eu lor. Aqmeq ma laq? Aqmeq mae. Aqcawq cawqcawq naeq-awq. Jeqhu tser-awq. Aqduimaf nae bi gmlar-awq. Khoer shawr mirtsaq aqduimaf daefzir bi cawtser-a lawr. Kalizaq geuf-eu teu aqjeq muiq nga. Or, Kalizaq geuf-aq, khoer muiq heu muiq khoer tsaq heu tsaq ngar laer povmawr ngae tiqjawr-aq, aqduimaf nae gmq lar-awr Yeqsur geuf mawf mir-a laer ngaeqlar mae. Aqmeq ma laq? Aqmeq. Iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu heu arsiq sawr mar yuq nga. Aqcawq hawluf mae. Arlawq aqduimaf yawdaef daef gar tiqjeq jeq nav janrnaeq-aer nae binyaeq shir nar-awq, Kalizaq geuf taq nga teughaq laer mae. Aqcawq yawqjeq yawq paer shir-anr dawqtaq-aer mae nyiq-awr teughaq Kali paer shir-anr dawqtaq nga laer maqaer-a. Aqjeq mirtov ghae maqsiq nga jir maqsiq nar. Hawmyanr pov iqnan aqduimaf janrluf gar taq-ir meuq-eu mirkhanq lafkhoer nae 0.3% taef nga laer-aq, มีอิทธิพล แสดงว่า Kalizaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr le garkawv yawmuiq yawdzaq daef-eu garkawv maeq-eu mirnae, aqcawq myavghaq yawzanr lafkhoer yawshaef bya-eu baqda mirnae, hmqmyav ghaq hawmawr nga-aer lawr. Kalizaq gar jawr ni, teu baqda mirnae iqnan aqduimaf Baqnaqbar lof-aer guiqlanq saflar paw byan-awr nae, Miqyaer yawmuiq yawtsaq paw mr-eu laejae paw heu, aqcawq-anr daef maeqnaeq-eu khoerjeq pyeuf kar. Iqnan mirtsaq luf-aq kaq heulof-aer daefmuiq-eu garkawv hawmawr ngae tiqjawr-aq, ngaq-anr jiv nawmaf jan Yeqsur teugar geufle mawf mir-a laer bi aer kar-eu. Aqmeq ma laq? Kalizaq lawr doer-eu maqmawr ma laer taqbi aer lawr. Teu-aer jaqmyawf mawf nya-eu maqmawr ma. Arlawq, heulof taqbi aer, Yeqsur taq maqbi daq. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf tiq ghaq lavlaeq nar, baerjur bae ngaqshaq tiq mawr buq-ir nar dawqtawvluf buq-ir-a laer jae-eu. Aqduimaf Kalizaq tiq ghaq nav lavlaeq nar, tiq ghaq taev maeq-aer Jeq-a, dawqlawr Kalizaq deuq dawqlawr sirplae mae. Ngeurmae laq? Teumirnae aqdui aqgeujeq janr laer noeqkeuv nar, aqdui narkhan janr tsawrhaq noeqkeuv-awq. Aqmeq ma laq? Aqduimaf tiqjeqpaq janr laer ngae nar, zawqjir-anr noeqkeuv-awq. Aqduimaf tiqjeqpaq janr laer ngae nar, aqduimaf cawq-anr noeqkeuv-awq. Aqduimaf iqbax aer-eu heu javlar-eu baqda mirnae, cawq nae ghawq-ir, paeqzaq nae ghawq-ir, baqmur nae ghawq-ir, baqma maqnga-aer yawdoer yawpyeuf-ir. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf Baqnaqbar-eu daefzir lafkhoer hawngae, aqyawf-aq เป็นคนที่ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และความเชื่อ laer nga. Nuijan lafkhoer muiq-eu shawr lafkhoer uvtaf lurlur ghae baqda mirnae, จำนวนคนเป็นอันมากก็เพิ่มเข้ากับองค์พระผู้เป็นเจ้า. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq Baqnaqbar-eu daefzir lafkhoer jawrluf ngae tiqjawr, nawr jeqgaf gaf nya-eu tae meuq-eu smrmuiq muiq-eu turlarkiq muiq-eu tae maqngeur, uqduq tanqnymr-anr pawjir ni Miqyaer-euq daefjeq daefkawv muiq-eu khoer daefdov le-awr nae, nawq-anr hawmawr ngae tiqjawr, arlu teujuq maqjan Miqyaer-aq ngaq-anr jir saerlav laer mya laer bipov lar kar-eu. Aqmeq ma laq? Arsaq saq tiqgaq, arsaq saq-eu tiqgaq, ghaq bif nya-eu lawr-iq, ghaq bif nya-eu lawr-iq, tsawrkaq geuf-awr nae tsaqler dzoerler ni mr nya-eu, aer-awq siq. Tsawrkaq geuf-awr tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq mir mae ka. Uqduq tanqnymr-anr loq mir-a lawr. Tsawrkaq geuf-awr อยู่ความเป็นกลาง แล้วก็ทำให้คืนดีกัน. Baqnaqbar laer kur-euq heughaq, เวที-anr tavler nae guiqlanq dawqkawq maeq-eu ngar yawqgar maqmawr paq. Aerkhawf daqov paw jawr nae tsawrhaqzaq-anr lavtsaq lavdzoer-eu gar mr nya-eu, เป็นคนหนุนน้ำใจ aer lof-aer aqyawf tsawrmyanr tav tsawrhaq ghaq bif nya-eu ghaq aer lof-aer haeq laer nya. Iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr heulof ghae tsawrhaq loq mir-a. Aqgeu deuq-ir ghawq yakar yar lawr maqngeur, puq-ir pyeuf-eu lawr. Aer-awq siq, yakar yar laer maqngeur, puq-ir pyeuf-eu. Nawr puq-ir dawv-ir nar beu, caeqcawv aqgan-anr gaq-ir-awq ni, aqgan yar gaq-aer ngae gar bae-aer gaq-ir-awq ni, หน้าที่ของเขาก็คือให้เขาเติบโต ngeurmae laq? แทนการมีอยู่ที่ไหนก็ไม่มีปัญหา แต่คุณ หน้าที่คุณทำให้เขาเติบโต นี่คือบรรดา Dzeurlar ngae Sawrluv laer ghae Pawrluv laer maqpyeuf-eu khoer Sawrluv laer pyeufluf ngae, Kalizaq-anr saef-eu laer Daqmaqsaer meuq-anr liqmaq shar ghaq-awr nae, manq dziq-awr nae guirmaf dziq nae le-eu laer ghae ngae, Yeqsur Kali aqyawf laer tanq dziq-awr nae myavnuiv-anr yawshaef bya le-awr manq-anr nae ga ka ngae, Sawrluv-or, Sawrluv-or, nawr ngaq-anr aqdui-anr khaeq le nar, nawr aqsur ghaq le laer nar, ngar nawr khaeq ghov Yeqsur ma laer khoer ngae Yeqsur shir nae pyeuf lar dzeur-a. Ghaqkhaer Pawrluv heughaq, Sawrluv heughaq Yeqsur-anr ghoer tanqpuq-awr nae, smq nan byanni myavnuiv baef-ir-awr nae, tiqjeq maqmawr nyani maqdzaq maqdawr ni, Aqnaqnir laer kur-eu ghaq garma dawrcoeni ghae kanr gar jawr mae laer naeq-aer bi le-aer guiqlanq sharler ngae, myavnuiv-anr ngaq gawv lof-aer ga yawf le-awr nae khoertaf nar aqyawf Yeqsur mawr daefzir par nae, guiqlanq dawqkawq maeqlar-eu laer ghae ngae, maqha geuf peuq-a. Tsawrhaq yawdoer tiq ghaq ngar-aq daefzir muiqlar maqlaer ngae, maqha geuf peuq-a. Yawjeq majeq nae iqnan argeu, smrkhoeq khoeq haw-aq jer, tsawrhaqzaq-anr saef haw-aq jer laer ngae, Nawmaf uqduq tanqnymr-awr iqnan-aq, ngar aqgeu maqsar le-a, aqyuif nyir deuq-eu lar ngae hageuf caer mae-aq. Aqgeu ghaq hawmawr-awq teu-aq, Kalizaq-anr saef-eu tsawrhaq jaer mr lawq bae kawv, hawmawr-awq maqhawmawr geuf-anr, puqle-awq maqpuqle geuf-anr, myavnuiv mawrnya-awq maqmawrnya geuf-anr nae lawq bae kawv lawq, lir-a bae kawv lir-a ngaq minav-eu. Nar mae-aq, yawdoer yawcawv mr-a laer tsawrtae dov-eu tsawrhaq ngar noeqpar nae iqnan Yeqsur jan-anr ma, aqyuif aqnyir deuq-awr de laer nga laer-aq, tiq ghaq maqaer geuf-eu lar. Guv-eu mae-aq, tsawrhaq mawrle-awq ni. Tsawrluv tov ghae mae. Aqyawf tsawrhaq-anr saef saef-aer Kalizaq har jawrgar diqdiq-aer tae tae-aer saef saef-aer gheu gheu-aer tawq-awr dawv deuq dawv diq saef deuq diq saef khaeqnaeq nga ma-iq. Khoerngae Yeqsur jan-aer aqyuif nyir deuq-awr laer nawr jawrgar lar ngae-aq, laer liq-anr paq laer noeq ma. Yaqmyawf myawf lar maqsiq, maershuir shuir lar maqsiq, Kalizaq gar jawr nga laer povtser lar maqsiq. Guv-eu mae. Tiq ghaq maqjawr peuq-aq. Tawvlawr khawf, Aqnaqnir-a laer kur-eu teu, aqjeq, Baqnaqbar laer kur-eu teu ghaq aqyawf nae cawq cawq naeq cawq naeq-aer, เวที bifnaeq bifnaeq-aer, haeq nawr ja nawr ja laeq ngar iqnan tsawrhaq kur-eu ma, haeq tiqpov ja naeq shir. Or ja, guiqlanq dawqkawq maeq gar mr daefzir damq naeq, khoertav nar aqyawf guiqlanq dawqkawq maeq gar aqcawq diq saef-eu laer jawq lar, Pawrluv bae le. Diq saef laer jawq lar khawf, caevdzeur cawba naeq ghawqmya pov. Heulof khaeq-anr nae mirtsaq aqyawf-euq daefzir khoer, Baqnaqbar teughaq nae cawba cawba-aer, cawq cawq naeq cawq naeq-aer, tsawrkaq geuf naeq geuf naeq-aer, ghaqkhaer deuq jawrgar sheuq lef-awr nae, ghawqmya khof gar mr taf mr taf-aer, gardzaq garkawv ghawqmya jeq, Yeqsur kakhof garkawv ghawqmya jeq-anr bae siqnya-awr nae mirtsaq aqyawfmaf hageuf nya lar-awr cawq cawq nya lar. Aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr-euq lafkhoer aqgeu nymr-eu maqkaq jir ni, ghawqmya pov Kalizaq yawkaq mae-aer, maqtsaq maqdzoer ni pyeuflar-eu jeq tiq ghaq tir ghaq-anr jir-eu nar, nuima maqmuiq ni pyeuflar-eu jeq khawf jav-eu mae. Tawrkhawf aqduimaf ghanrcae kaq-anr jawr nae tsawrkaq geuf-awr nae, Miqyaer garmr zaqdeuq khawf saqlaq yawf khawf meuq-a, uqduq tanqnymr jawr-eu paqtaq deuq khawf meuq-a, gar heudeuq yamr-eu mae. Kalizaq deuq aqjox-aer nae tsaqler dzoerler-awr nae, aqjox-aer nae cawqcawq taf nya paq nga, aqjox-aer nae tsawrhaqzaq laeq-ir-eu tsawrhaq-anr ghawqkaq bif paq nga. Laeq-ir taq nga laer lafnoer toeq-eu aqjawr guiqlanq-a jeq. Laeq-ir-eu tsawrhaq-anr daefpov daefpar ni ghawqkaq bif-eu yawqjeq-aq, โดยเฉพาะ ngamaf saqlaq deuq heulof-aer dawqmaeq maeqmaeq-aer jawr mr laeq-aer nae yawkaq nar-eu jeq mirtsaq-anr tav yawqha tir miq-a. Ngar mae-aq, saqlaq geuf taq-eu tsawrhaq laer, yawtov ghae nga laer, saqlaq laer tov ghae taef laer maqdur-a laer, tov doer taef laer maqdur-a laer, aer mae kar. Yadoer tsawrhaq myav mae laq? Yamuiq-eu tsawrhaq nae, dzeur lar ngae tser khof ur muiq-awq, yawdoer tiqpov nar lar byovjir mae. Ngar mae-aq, tawr-aq ngar noeq mir-a, ghawqmya pov lar-iq, tsawrhaqzaq aqma laeq-ir nya tsawrhaq laer maqdur-a. Ngar mae-aq, Yeqsur Kali aqcawq nae jir-eu aqbur tiq ghaq gheu-awr nae lar-awr nae, khaqlo bisaef-awq laer naeq, khaqlo bisaef-awq. Yeqsur dawq maqtawr-a. Bisaef nar geuf nya mae-aq? Bisaef nar tawq-aer ya ur-eu mae, Yeqsur jir-a lawr. Ngar mae-awq. Aqyawfmaf yawbanq yurlar laer lar-aq, aerlawr khawf mar mar ni banq mae laf nar, banq-aer maeq jeq aqbur laf-a. Aqcawq nae jir-euq mirnae lawr, banq mae jeq. Arlawq, tsawrkaq jir jawr nga, bisaef-awq laer mae. Yeqsur jir maqngaeq cawq-a, yawjawr lafkhoer-awr nga-aer bof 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 aqjeq laer bof-eu maqsiq-awr nae lawr-iq, aqjox janr paq nga laer bof bof jawr maqsiq-awr, mirtsaq gar bof bof jawr. Khoernav aernaeq nga, yawkhav kar jir-eu mirnae, nawmaf-euq lafkhoer iqbax maqanr aqgeu ghaq laer jeqhu bif dawq-awr nae bisaef-awq laer naeq. Nawmaf lafkhoer lawr gar jawr-eu deuq nawmaf-anr jaer lawq. Iqbax maqanr aqsur ghaq laer jeqhu bif laer naeq-a. Kar bif nar kar bisaef paq laer tiqner nae par khawf nyiq-a laer mawf-a. Arsaq turlar ngae-aq, Yeqsur-anr nae aqbur nyiq-aq daer dzaeqlar. Aernaeq-aq aqbur laer, nawq-anr yawlaeq yur-eu deuq mqpar yur maeq laf-a. Mqpar yur maeq-aer caevdov jir-aq tiq ghaq-aer tsawrmawf-awr nae yaqguv-eu keuv caevdov jir-aq, yawqha yawqha iqbax mawr ler-euq jeq nga deuq-a, yawmuiq laer yawqha jir maqmr mir-a. Nar-aq yawmaf yawlaeq maqyur-aq, ngar jir nawq-anr yawlaeq maqyur ma laer khawf, aqkar nar taqpar mr laeq. Teu aryir huiq-eu dawq mae, ghaq bifnaeq-eu dawq mae. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq dawqcar sheuqghae lar-eu mae-aer, dawqcar damq lar-eu mae-aer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, mr baebae ghae nae mr pyeuf-eu tiq ghaq maqawr haq. Ngeur ma. Kar nae kawv saq-anr daeq nar mi mae. Dawqcar car dzaq-eu tsawrhaq deuq-anr navnya nga-aer noeq ma lawr, kaq-awr peuq kaer naeq-aer lor mae. Arsaq kaq mae-aer nga nga-aer noeq-aer, kawqbyanq kurshur kurshur-aer, nar ni nyae armyav pov gar cawq-awr nae, armyav pov car naeq-awr nae, ki kar-eu maer toq ghaq-awq shir-aq jav-a lawr. Dawqcar deuq-euq bi-aer ngar car ur-awq. Khoerlof-aer khawf ni ghawqgaq bifnaeq bifnaeq-aer khoerlof-aer dzaw nae jawq. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr-euq lafkhoer jir ni tsawrkaq geuf naeq-eu maqtsaq maqdzoer ler-eu jav ngae, Baqnaqbar lof-aer bitsaq bidzoer ler paq-aer, aqjox-aer nae bidzoer ler paq nga, haq-awr ghawqgaq laf laf-iq aqjeq-eu yawguiv guiv taf-awr nae, maqtsaq maqdzoer ler jav ngae bidzoer ler paq nga, tiqcaf kav aqjeq janr paq nga. Haeq khoer janr nae iqnan aqduimaf yamr dav-eu maqngeur nar, aqduimaf tiqzir daef dav gar tiq ghaq tir ghaq maqmr laeq ni naeq nya mae-aq. Aqcawq-anr taqpar-aer keuv yaqmiq-awr khaqdzerzaq-anr jeq yawqnan nav-euq sheuq hawr-eu maeqlar-aer. Arlawq, iqbax pyaeqnaeq jeq maqjav nar maqdaef nya. Tiqghaq tirghaq iqbax pyaeqnaeq jeq maqjav nar, orkav bifnaeq jeq maqjav nar, iqnan ghawq ghawq ni shawq ghawq paq-aer ghae, iqnan ghawq cae ni shawq ghawq cae paq-aer ghae mae. Uqduq tanqnymr jir dur-aer mae. Tiqkawv lar aqduimaf tiq yar boeq tiq yar ma, aqma aqda maqdur ler-eu dawqmaeq dawqtsov maqdur ler-eu gar ler-euq, aqduimaf Miqyaer tiq ghaq taer jan-eu baqda mirnae uqduq tanqnymr tiq ghaq taef-aer uqtav jawr ma jav lawq. Maqngeur nya. Aqtser tiq tser taer dawrdawr huiqlar-euq deuq yawqnan nav cae, yawqnan nav ngaeq paq-aer ghae, maqmuiq jeq uqmyani mawrlar. Nar aqduimaf ngeur daef lawr, tiq yar boeq tiq yar ma ghoe taq deuq. Teu baqda mirnae Baqnaqbar heudeuq-anr bae aqyawf-anr bae jaceuq paq ghae nga. Arlawq heu aqyawf-aq tsawrkaq geuf-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv-anr Kalizaq janlar yawshuif-aer ngae tsawrhaq ghawqmya ghaq aqyawf-anr maqha geuf khawf, Baqnaqbar aqyawf sheuq sheuq-aer ir ir-aer cawq cawq cawq-aer aryamq bifnaeq bifnaeq-aer ngaeq ngaeq-aer gurler nya nar, ghaqkhaer Pawrluv heughaq aqcawq navmaqtser baoq jav-awr aqcawq navmaqtser ghaqkhaer tsir nyiq ghaq navmaqtser Miqyaer gar mrnya-eu tsawrhaq pyeuflar. Aqmeq. Iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr jir ni, yaq yawzaq nga laer taq-awr te, iqnan yawlaf nga laer taq-aer nae, gardanr maqtsoeq nga laer taq daef siq. Aryamq bifnaeq-awq, orkav bifnaeq-awq, sheuqhaer-awq, sheuqtaer-awq, sheuqbymr-awq. Khoertav nar aqcawq navmaqtser nya-eu taef-aer par pyeuflar-eu paq. Arlawq, nawr-aq orkav maqbifnaeq aryamq maqbifnaeq gar nae, nawr tser khof jawr khawf laf-eu lof-aer ngaq-anr nawr maqnya nga laer taq daef. Aqmeq ma laq? Aryamq bifnaeq-awq. Tsaqler dzoerler ni mr-a nyiq jir taq. Arlawq aqduimaf tiqkawv-anr daef taq jawr taq ngae, maqtsaq maqdzoerler-eu ma ghawqmya jeq maqjav lar nya mae. Teumirnae iqnan arsaq saqlar gar heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Baqnaqbar bae jawr dawq yawbae tiq, jeqgaq gaq nya-awr nae smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuf khoer-aq, aqyawf nae jeqgaq gaq muiq-eu gaq nya-eu khoer pyurshuir javlar nar yur-awr nae Miqyaer gharduq gar mr gar daq mawf-awr arlaf daef peuq-eu tsawrhaq pyeuf. Aqduimaf jir mae jarkaq jir heulof-aer bipyeuf mawf mir-a lawr. Jeqgaq gaq nya-eu yar mr-eu yawbymr ghawqmya jawr mae. Nawq nae mr nya sar nya-eu jeq yur-awr nae Miqyaer gar jir arlaf daef-awq. Aqjeq mirnae nar nawr Miqyaer gar arlaf maqdaef nar nawq uqduq tanqnymr jir dov-ir mae. Nawq nymrsanr jir taer lavmuiq duidui-awr nae uqduq tanqnymr muiq-awr ni, uqduq tanqnymr jawr-eu deuq saqlaq jawr nya ni nawr maqlaejae nar, arsaq saqlar ngae nawr daer dzaeq lar uqduq tanqnymr maqpar jav pyeuf mae. Iqnan aqduimaf nawr tsawrganr taer-awr nawq gharduq taer laejae nar, guiqlanq saflar paw, Miqyaer-euq gharduq paw guiqlanq saflar paw maqbyan nar, Kalizaq armaf armur myaqlar ni, ae lawr, yawmuiq tsawrhaq pyeuf-awr nae Yawsanr Miqyaer byan kar-eu tsawrhaq maqpyeuf nar, khawf-a nar teu-eu jan-eu jeq khawf maqjav ni pyeuf-ir-awr, Kalizaq armaf armur yawshaef maqbyan ni pyeuf-ir nya. Hae heu aqduimaf laejae-awr nae khoertaer maqngeur-eu, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler ni tsawrkaq geuf-awr nae laejae-eu paw jir ni, Baqnaqbar aqdui jawr geuf kar-eu laer Yeqsur Kali tsawrmyanr-euq ghawqmya nae ghaq khoerler bif maqlar yawqha navluf bae Miqyaer bi bosav naeq mawf mir-a.